At jun Tyol qMan Dios te qe te amb'il lu'n, toj Apocalipsis capítulo 21, versículo 4. Chi kyjalu'n: K'elel tsu'n ta'l kywutz, a ja' nti'l kyimin, ex nti' oq'el, ex nti' lab'el, ex nti' kyixk'oj, qu'n tkyaqiljo attaq nej, ma tziky'. Chi ntq'ma'n toj Apocalipsis capítulo 21, versículo 4. Tb'anilx jun Tyol Dios. Tnejel, nyolan ti'j jun ch'uq xjal a k'elel su'n ta'l kywutz. Kyolel ti'j jun ch'uq xjal a nti'l kyimin tzul kanan kyi'j. Nyolan ti'j jun ch'uq xjal a nti'l oq'el tzul kanan kyi'j, ex nti'l lab'el, ex nti'l kyixk'oj. Kyolel ti'j jun ch'uq xjal. Atzile kye qe xjal ikyjo. Bueno, entonces, nyolan pues kyi'j aye' a o txi kyq'o'n kyanmin te Dios, o txi kynimin Jesucristo. Aye' a xi kyb'i'n txokb'al tu'n Dios. Ma txoke Dios kyi'j, ex kutzin chi, b'e'x xi kytzaq'b'an, ex ma txi kyq'o'n kyanmin te Dios. Tu'n ayetzi'n xjaltz lu lo, sea la qya, sea la ichin, sea la tij xjal mo ku'xin, k'elel su'n ta'l kywutz, a ja' nti'l kyimin, nti'l oq'el, nti'l lab'el, nti'l kyixk'oj, qu'n tkyaqiljo attaq te tnejil ma txi tziky', chitzin te' ntq'ma'n tzalu'n toj Tyol Dios. Toj qchwinqil werman, atku maj, tze'nku ntq'ma'n Tyol qMan Dios tzalu'n, n-etz ta'l qwutz, nqo oq'. Txi nqanin ch'e we tey jtojetzin tb'aj oq'xi te. Ex tiqu'n etz a' toj twutz, tiqu'n jaw weqin, tiqu'n jaw oq'. At junjun tetz n-oq' tu'n tchib'l kyixk'oj, n-oq' tu'n b'is, n-oq' tu'n yab'il, n-oq' tu'n problema, n-oq' qu'n at jun nya b'a'n ma tzul kanan toj tchwinqil. Ay, toj semana lu lo, ex semana se el, pues, ite' hermano ma chi q'ol herman na'n te Dios qi'j, lu'x qa ma tzaj qi'j. At hermano oq'. Pues, chama' ch'il na'ntaq ntzaj tzalu'n, xma q'olb'in jun hermano qala, qo na'ntzin Dios wuk'iy werman qala, k'okex wit chiw kyixk'oj ti'j wanmin. Lu hermano oq' toj hospital. Entonces, nqo oq' tetz, hermanos, k'eletz te ta'l qwutz, hermanos, o k'eletz, hermanos, o k'eletz. Aunque la at junjun tetz también n-etz ta'l twutz tu'n tyab'il twi'. Pero también ikyx ch'ix kyixk'oj te antzi'n. Pero atzin te tb'anil tqanil ja te qetzin qetz, a luq nqo b'in, a luq itz'qox te itz'qox, atx tumil tze'n tu'n tniky'et qchwinqil qa ma qo nimin ti'j Jesucristo. Jun q'ij kyjel kotpaj te amb'il a ja' n-etz ta'l qwutz, kyjel kotpaj. Tu'ntzin tq'ma'n: K'elel tsu'n ta'l kywutz. Ay, k'elel tsu'n ta'l qwutz. Mutzla qa b'ajxa tz'ok tka'yin te, lu jun k'wal lu ma ja lank'aj, mo lu jun k'wal lu ma k'ixb'e, ay lu te k'ul n-oq'. Tze'ntzin n-oketz tu'n tnana, kjawil tchle'n, toj tq'ob' kjawil t-xko'n, k'okil t-xmoxin, ex k'elel su'n ta'l twutz, mi tz'oq' te nena, mi tz'oq' te txi, mi tz'oq' te q'a, lu te tduls lo, k'okil t-xmoxin. Ikytzila qe, aj tpon kanin amb'il. Ay, pues, a manb'aj toj kya'j, a Dios Tajaw Tkyaqil, k'elel tsu'n ta'l qwutz, okla qo jawil tchle'n toj tq'ob', okla ktzaj tq'ma'n qe, ku tzaj te tzalu'n papito, ku tzaj te tzalu'n mamita, kujxa ja'n, mi tz'oq' te ja'n, ay ktemil te nk'atza ja'n, ma b'ajtaq kyixk'oj. Dice, ja' nti'l kyimin, ex nti'l oq'el. Pues, nqo oq' tze'nku nkyim jun qfamilia, nqo oq', n-etz ta'l qwutz ti'j. Ay, lu we ma b'aj toxin semana la ja'n, b'ala qa kyb'in ti' ex ok kyka'yi'n, pues, etz we ta'l nwutz te tkyim hermano Wes Collins, ay, ku wuxin, porque cho'n ti wanmin. Ikytzi'n tze'nku nqo naq'et ti'j jun qfamilia, pues, ma kyim, ay, n-etz ta'l qwutz. Hasta at xjal n-ok nka'yin, pues, lu n-oq', pero nya tfamiliataq, noq jun tvecino, mo noqpe jun tamiw, ay, ma chin oq' we ti'j wamiw, anetzi'n ikytzi'n, porque tu'n ma la tz'ok kyk'u'jlin kyib', ma la ja kymojin kyib' kyxol. Pues, tze'nku we nten, pues, ex nma'n kye'y, ma chin oq' we te xkyim qtzan Josué, nya ntatiy, pero ch'im ikyje tze'n ntatiy, nchi tzinjiy. Pero ma chin oq' ti'j, entonces n-ul kanin kyixk'oj, oq'el, nkux tine b'is toj qanmin. Me chitzin te Dios kyjalu'n, kb'ajel te q'ij anetzi'n. Mi tz'oq' te, nti'l te oq'el ti'j, k'el te jni' kyixk'oj toj tchwinqil, e jni' lab'el chi kas kb'ajel te tq'ijil. Hermanos, tu'ntzi'n atzin te Tyol Dios jo te qe ja'n qala' wermano, take tziky'x qu'n, tziky'x qu'n hermanos, tziky'x qu'n. Qu'n qa ma tziky'x qu'n, ex qa ma qo we'xix twutz. Ay, hermanos, k'elel su'n tal qwutz, k'elel su'n tal qwutz, qo okel xmoxin, ya mi qo kyiml, mi qo oq'l, mi qo jaw lab'l, ex nti'l kyixk'oj. Pon kanin tq'ijil ja'n tzun tu'n na'mtz, tu'ntzun tziky'x ch'intz qu'n ja'n, werman. Ex tze'nku tten ay nxjalil, qa na'mtaq kub' tnimin te ti'j Jesucristo. Tnejil mina tz'el tsuchinjiy a txokb'il, a lu n-aq'le tey. Kux nimin ti'j Jesucristo. Q'onx tanmin te Dios, lepetza ti'j Dios, meltz'intz twutz te Dios. Mi tzaj tq'o'n te tzkel ti'j te Dios, qala kujxa lu Dios ntxokin ti'ja, tze'nku itz xb'aj b'itzin, mina tz'el tiky'injiy a txokb'il tu'n, ikytzen tq'ma'n b'itzja, mi tz'el tiky'in txokb'il tu'n Dios, lu Dios ntxokin ti'ja, lu Dios lu ntxokin ti'ja, qala kujxa, qala mitzin tla txi tch'uxsinjiy tib'a, mitzin tla txi tch'uxsinjiy tanmin, qala ku tajtz ti'j tanmin, b'inchin bien, b'inchinku tib'a. Ay, wutzila qa nan tb'ajxa te ti'j, este, lu jun q'olb'itz ma tz'oktz ti'ja toj tyolb'ila, lu'y ma tzaj q'olb'in toj tyolb'itza. Ay, okpela kxel ntzaq'we'n o mi txi ntzaq'we'n, qa qo chi naj te? Ay, qa ma txi ntzaq'we'n, nti' amb'il wi'ja ja'n tu'n nyol, mejor mi txi ntzaq'we'n, atku qo chi naj te. Qa mina lu qo to' toj jun qchma'l, me lu jun q'olb'etz n-oktz, ay, mi txi ntzaq'we'n ja'n tu'n lu qo nchin yolin, nya la b'a'n tu'n njaw yolin kywutz wi', mejor k'ax txi ntzaq'we'nxi, jun ratkul, qo chte tuk'a qo yol. Pues, lu qu'n qo txokl, me mi nxi qtzaq'we'n. Mo atku maj awo nqo txokin, ay, lu te yolb'il, lu tzunx tzinx, pero mix a'l ntzaj tzaq'b'ente. Lu qo tetz nqo q'olb'in, pero mix a'l ntzaj tzaq'b'ente. Ikytzen toj q'ijil ja'na, lu Dios ntxokin. Lu Dios ntxokin. Lu Dios nq'olb'intz. A tay ta, a tay na, ku tz'ajtz ti'j tanmin. Qala meltz'intz tib'a wuk'iy, qala tzaqpinkjiy nya b'a'n, qala lepetzin wi'j, kux nimin ti'j tb'i nk'wal, a kub' najsin til. Lu Dios ntxokin. At tetz a lu ma txi ttzaq'we'n. A kutzintz, kutzin chin nimin, tza kub' nb'inchin wib'tza, kxel nreconocer wib'tza ja'n, que at wila twutz Dios, najsinkuy wila, tata, a ma txi ttzaq'we'n. Pex at tetz mi xi ttzaq'we'n, lu nq'umla. Hasta at noq njaw tze'n, at noq njaw xmayin. Mutzla qa twutzx te, mutzla qa mina. Kukx kye quk'a kyu'n ma xi qtoqsin chi okel ten quk'a q'malte que lu Jesús tzul, chi tzun nti' tetz. Entonces, at n-el suchinte, n-el iky'in te txokb'il. Pero ti me chi b'itz, mi tz'el tiky'in txokb'il tu'n Dios, mi tz'el tiky'in. Lu Dios ntxokin ti'ja. Tajtzin te. Atzun xi'x tey ja'n twutz tx'otx' toj oq'l, toj b'is, toj yab'il, toj kyixk'oj, toj problema, toj nya b'a'n. Ex noq tu'n tpaj tch'uxil tanmin, kxe'la toj juntl najb'il, a ja' k-oq'liy, a ja' chi ju'ch'el tztey tu'n kyixk'oj, toj ttxuyil q'aq', ja' ta'ye tk'ok'jil tz'e'naq, chi tyol Dios. Qala ex petzintla qa tzunxi'x qe qe ja'l, ex pela qa nchyo'n qe qanmin, ex la qa nqo b'isinqe, ex la qa nkyixk'ojin toj qanmin ti'chaq jni' nb'aj kanin toj qchwinqil, me noq tu'n qnimb'iltz, noq tu'n ma tz'ajtz ti'j qanmin, noq tu'n ma txi qq'o'n qchwinqil te Dios, pues qo ajel q'i'nch tojjo najb'il a ja' k'elel su'n ta'l qwutz, ja' qo jawil, qo okel xmoxin, ja' nti'l kyimin, nti'l oq'l, nti'l lab'l, nti'l kyixk'oj. Atzin txokb'iljo te tey, ay, wermana, tentzin te tipin, mal tzul te b'is, mal tzul te oq'l, mal tzul te yab'il, tentzin tpasensa, tziky'x tu'n, tentzin tkujil toj tnimb'ila, qa nti' tkujil ntna'y, meje'kuy twutz Dios, qanxa te Dios, tata chin tmojintza, tata q'ontza wipin, tata naketzin ya nla tziky'xtl we' wu'n a nkub' nb'isin, naketzin nlay tetz, per tata chin tmojintza. Ktzajil mojin te tu'n Dios, tata chin tq'a'ninkuy, q'a'nin te tu'n Dios, qe ktajb'il Dios, mi ku siky ti'j, mi txi ttzaqpi'n tnimb'ila. Me atzin tetz xjal qa na'm tnimin te, lu Dios ntxokin ti'ja, mi tz'el tiky'in ajo txokb'il tu'n, chitzin tq'ma'n tyol b'itz.